نصیب بے نصیب، درد نا تسنوس نی عذاب، آخر کو منزل بن کنا نی پھل جان نا۔ او خاچنگ چینے بھوپنا، او خاچنگ چینے بھوپنا، او دی نان بدانا داننا، او دان پدانا داننا، او وطن کنا تاٹی اے خدایا، اللہ ہر کنا باٹی اے۔ مچھ باز داڑے خننگک، داڑے ہر قسم نا مچھ ارے، ہاں؟ ہر قسم نا، ہاں، پن پارے نا۔ یوسفی؟ یوسفی، ہاں۔ مارچ، کہربا۔ ہاں۔ مطلب بیگم جنگی مختلف قسم ارے، بیگم جنگی بھی ارے سر۔ ہاں، دا تو خنسہ مچھ آک دا۔ ہاں، ہاں۔ سر، مون زیادہ ہو، داڑے مچ کم مون۔ پارا کھیر سر مچھ۔ کھیرتھر؟ دا سر سیدھا کائے کراچی آ، سیدھا۔ کراچی آ؟ بالکل۔ اچھا، لمبا با سلسلہ سے دا ہو؟ لمبا سے دا دونی گھر آک دا مال والا فس۔ ہاں۔ دا ہیٹ ہلکرہ، میٹ ہلکرہ، پدا ہم سیدھا دریا سیدھا کراچی آ پیش تمارا منے۔ ہیمون والا سندھ اے؟ نہ سر، ارے سندھ اف، او تو یام اٹ پین مش اسہ ارے۔ مش اسہ ارے، ہیمون گڑا سندھ اے ولدا؟ جی ہو۔ سندھ نا ہرا علاقہ اے دا کائنو؟ سر دا سمجھ دادو تو لگے پین۔ راہو چا کرا کا بننگ اٹی ہو؟ سر دا غلہ فینو، دا ما تھریشر خلینہ نو، ہاں۔ غلہ فینو۔ ہندا علاقہ نا؟ جی ہو۔ ٹھیک ہے، یعنی ہیمون کہ ارے سندھ اے شاداد کوٹ ایریا تو؟ جی ہو، جی ہو سر۔ ولدا دا ہم دا سائیڈ آ جھل مگسی اے۔ جھل مگسی سر، جی ہاں۔ ونگو آ ایمون۔ بالکل۔ ونگو داکا اٹ کلومیٹر اے؟ سر، ونگو داکا تقریباً کوئی 30 کلومیٹر بھرو سر۔ 30 کلومیٹر کے بعد۔ جی ہاں۔ ونگو ہلز نا؟ جی ہاں۔ اچھا، دا مچ آکو، ہاں؟ ہاں سر، دا مچ آکو۔ مچ آ تو واقعی داڑے مچ باز اے بھائی۔ ہاں۔ اور مختلف ورائٹیز ارو۔ جی ہاں سر۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ دا مچ آک تینا ٹرکو یا خلوکو؟ یا سر، دا تینا ٹرکو۔ گڑاس دو خلوکو، زیادہ ٹرکو۔ ہرا دو انا مرے نا، او صحیح ہو۔ ہاں، ہاں۔ او کہ ارے والا آف شوٹ ای دا کشرے نا، ہمو گونک پارہ تہ۔ جی ہاں۔ او والا اوریجنل او مچ ئس مریک۔ ہاں، دا یعنی تینا مطلب۔ دادے وت، وت رد بلوچ آک پارہ نا، اور دا تینا ٹرکو ہاں، جانے۔ خدرو، خدرو۔ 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 او دا کہ ارے صحیح مفک۔ ہاں۔ اصل اگر اصل مچ ئے خلوے تو ہمے آف شوٹ ای تہ خلوے جی، ہمے جی۔ گونک ای تہ ہمے دے گڑا۔ دا مچ او واقعی۔ سر، دا مچ آک مقصد دا پورا خلوکو دا بھاز جوان او۔ ہو دا دو نا، ہاں۔ مختلف قسم نا مچ۔ اجوانی۔ دا نظام صاحب، دیر اس پریشر اٹ وہنگ ٹی۔ جی سر۔ دا مشین اس کوئی چلینگ ٹی؟ سر، دا دہنے کہ ایڑے اسہ بورے خلکر، یعنی مطلب، کلنگ نا دیر ٹی۔ ہاں۔ لیکن قدرت نا انت کمال ءِ کہ بس دا اٹ نا دیر پیش تما۔ داسا ایڑے مشین پین اف، بغیر مشین نا دیر چلینگ ٹی۔ یعنی کہ واٹر لیول داڑے ہنداخس بڑزے کہ پریشر اٹ دیر ہننگ ٹی۔ جی سر۔ ولدا مزید دا پائپ اسہ دیر آن کائک۔ تا مونی ہنی بیٹے، یعنی دا کلیر کائے۔ او بھی بغیر پریشر آ، جی، بغیر یعنی کہ پریشر آ۔ بغیر مشین آ۔ او سر، داڑا زیادہ او دیر نے گٹی، دا چونکہ سوراخ او تو کائے۔ دا سوراخ اس کرنے۔ او سر، دا بالکل یعنی حساب سے، یعنی دا منرل واٹر مونی دا۔ بس پیور واٹر، کلیئر ہاں، او۔ پیور، پیور، بالکل پیور سر۔ اچھا، اچھا۔ واہ بھائی واہ۔ واقعی۔ ہاں سر۔ بہترین بھائی جی۔ قدرت نا نظام ہے، دا خرچہ ما ماشاءاللہ دیر ٹی بھاز ہاں۔ زبردست ہے۔ جی دا ہاں۔ اٹ سال دا دیر چلینگ ٹی ہے؟ سر، دا تقریباً 8 سال مرو۔ 8 سال مرو، ہاں؟ ہاں۔ ہندا طریقہ چلیک، بالکل۔ جی ہاں، بالکل سر۔ حالانکہ چاہے پھر مرے مف، دانا پوزیشن ہمودے۔ سال ارا سال مست تو داڑے خوش سالی اس، پدا ہم دا ماشاءاللہ واٹر سر، لیول دا چلیک۔ الحمد للہ چلا تو۔ ہاں، ہاں، ٹھیک، ٹھیک، منت وار۔ دا کلی جت ایک بٹو سے ہموڑے۔ جی ہو سر۔ اچھا، ولدا دا؟ سر، دا کلی ملکی پارہ۔ ملکی اندے پارہ دا؟ ملکی ہم چنکو ہے، گاؤں سے۔ ہاں۔ ہاں۔ دا؟ دا سر کلی جھالارو۔ کلی جھالارو، خوڑ کیو۔ جی ہاں سر۔ اے اجمانی اس بسون اس دانگا؟ ہاں سر، دا کلی اجمانی، جی ہو۔ ہاں۔ صحیح۔ دارا مشی؟ سر، دادے پارہ سیاہ۔ سیاہ؟ جی ہو۔ دا سلسلہ مر اس کا کائک؟ ہاں سر، دا مونی کائک۔ او سر، داڑے ختم مریک، دا ٹیٹ ختم مننگ ٹی۔ یعنی بڑزے سے یخے گڑا ختم مریک۔ جی ہو۔ او سر، یام ٹی ہمول دا جوڑ کرینو، پارہ ڈیم جوڑ کرینو، ہرادے پارہ شکرانی ڈیم۔ اچھا، ہندا ڈیک شکرانی او ڈیم؟ سر، جی ہو۔ ٹھیک۔ انت حال اے؟ خوش اس۔ ٹھیک ٹھاک، جوڑ تکڑا؟ نا طبیعت صحیح۔ ہرا جاگہ نا سے اس؟ جی، جی، کرخ ئنا سے اٹ۔ کرخ ئنا، ماشاءاللہ۔ پن ءِ دیر ءِ؟ سائیں داد۔ سائیں داد او؟ جی ہو۔ ہرا وخت آ فنکاری کننگ ٹی؟ دا مست تو مروک آن۔ مست تو یا مست سال؟ مست تو۔ پوسکنو سے اس یار؟ جی ہو، پوسکنو شاعر سے۔ نا، اٹ شعر خلکنس مالو آن؟ مست آن چار تفین اٹ۔ تین اٹ شعر خلسے یا ایلوفتا شعر پاسہ؟ یا تینا است آن۔ باوندی شاعر اس بیرس، فنکار اس بیرس۔ جی ہو، متکنو شاعر، بس پوسکنو سے۔ کلام اس بیرس، جوانو، اس نا خوش مرے۔ بسم اللہ مرے تہ۔ جی، صدیق جان۔ دوست اس ملاک زیبل جوانو، کیوہ تعریف اینو کنا جانان۔ استان پیسہ نی زیبل خماری آ، نا خنکو و جوڑا زیبل ہناری آ۔ شاعر سائیں داد پائک نا تو دعا مارے، زیبل ہر حال اٹ نی دشمن تان بر ملی، کنتو زیبل اندر پیغام کنے ملا، مر نی ہناس جانان، دشمن دریر نیوا، مر تو کنا جانان۔ آئی۔ منی والا، سوزوکی والا، سائیکل والا، ٹریکٹر والا، ڈاٹسن والا، تیز نما رفتار، بلے بلے تیز نما رفتار، ہنانے ٹانگو ٹی دلدار، ہنانے سوزوکی ٹی کنیار۔ ٹانگو نا ہلی رنگ ٹی بورے، بگی والاڑے ہلی ءِ تورے۔ فرمائش ءِ کرخان ماسٹر مراد علی نا، خاص فرمائش ءِ شاعر سمندر جان زنگی جو نا، محمد صدیق زنگی جو شاعر نا فرمائش ءِ، اور خاص فرمائش صاحب زکریا نا۔ کنا دوست سے داڑے بھاز فرمائش کرینے، شعر سے کہ آخر کو گانا ءِ پارینہ، بنے کنا دوست، اگہ ارمان نا شعر اس پاوہ تو ٹھپی ءُ بھاز است ئنا۔ او خوش نصیب بے نصیب، دڑد ئنا تسنس نی عذاب، آخر کو منزل بن کنا نی پھل جان، نا دعا نا کنے بد دعا پھل ہلو۔ منزل آ سر مرون، عشق ئنا ہیت کرون، آخر کو بد زبان ءِ تینا نی ہرنگ۔ نی کنے زیبلو جوڑ کریس، نی غریب افضل شاعر ئس۔ نا دماغ پھل اریر، نا دماغ پھل اریر، ارمانے نی کنے، نی کنا دلبرو، او کنا مندرو، نا اریر جوڑاکو۔ بھاز انار کجلو جوڑ کریس نی کنے، بھاز گنا کبدلو نی کریس پھل کنا، یاد ٹی پھلو یار نے امر افسوز ءِ، بھاز ارے ارمان ءِ، بھاز ارے ارمان ءِ۔ محمد صدیق، دا سن چکو نا۔ جی سر، دا سن چکو نا۔ پھل ءِ، بھلا پھل ءِ، پھل ءِ ہو نا؟ دیر ایورک بھائی۔ دیر با، بھلا زبردست دیر ءِ، پھر کرے سر۔ ہاؤ۔ سن چکو نا پھل ءِ دا، نوکاپ نا دیر ءِ۔ پرس کرینے بڑزائی۔ دا دیک ہمینگا ہرا کا بریر دا دیک۔ اچھا۔ ہاں، اچھا، پورا مریرہ۔ جاگہ نا ارے۔ ہاؤ۔ ہرانگا بروک ارے۔ برک۔ ماشاءاللہ۔ دشت گرا نا، ایڑے داسہ انتے تئی افک؟ بھئی، ارے، گنجا کل ئنا۔ گڑا درنگ بسون بھئی۔ بڑے علاقہ چکر دینا۔ داسہ ولا ارا تو بنورے؟ داسہ اللہ خیر کے، تیوہ دے ہم پد کانا۔ ہمیں، اچھا، داڑے یخ ٹی بسون بھئی؟ جی، والا یخ چلے ناڑ مالے چورین۔ واہ بھائی واہ۔ گڑا شعر اس خلکسے کنا۔ ہاں، شعر نہیں، بہت۔ سفر نہیں تو۔ دادے انت کیرے؟ دا لاڑ گڑینے چڑینگ آتے کہ۔ ہو، چڑینگ آتے کہ۔ ہو ولے۔ واہ رے واہ۔ دا لچغی اے۔ بڑے، انتے لاڑ گڑا۔ ٹھیک، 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 ٹھیک۔ نن شعر اس خلکورے کہ کری و یار مزہ اس۔ نہیں، ہاں؟ بہت شعر۔ ہاں۔ پچ کیرے تا۔ نی خلوا کورنا شعر مسیت لکھوڑا خبر۔ اینو مش تا زیہا پھر نا شوخارے، روڑا تا تفے نوڑے لگی تا بخارے۔ اینو مش تا زیہا ظالم پھر کرینے ڑے، اینو مش تا زیہا زیبا پھر کرینے۔ کنیا پھلانے و صبرے درینے، اینو مش تا زیہا، اینو مش تا زیہا گودی مشی آ، پھر اسہ کرینے مال نا خوشی آن۔ اینو مش تا زیہا گودی مشی آ، پھر اسہ کرینے مال نا خوشی آن۔ اینو مش تا زیہا زیبا پھر کرینے، وہ اینو مش تا زیہا ظالم پھر کرینے، کنیا پھلانے و صبرے درینے، اینو مش تا زیہا۔ اینو مش تا زیہا چرینگرہ ہنجاک، مشتے ٹی اریرو مولا نا گنجاک۔ اینو مش تا زیہا چرینگرہ ہنجاک، اینو مشتے ٹی اریرہ مولا نا گنجاک۔ اینو مش تا زیہا زیبا پھر کرینے ڑے، اینو مش تا زیہا ظالم پھر کرینے۔ کنیا پھلانے و صبرے درینے، اینو مش تا زیہا۔ راز مناٹ مناٹ۔ دا ما سے دیکھن بھلون کے؟ چکرے تو؟ کمبے تا؟ کمبلا کٹے کارا؟ اچھا۔ ارے؟ مشکل ءِ۔ دا تلار اسے؟ جی، دا تلار، چٹ تلار، تلار بار۔ انت تلار؟ تلار، چٹ تلار۔ چٹ۔ ہاں۔ یا پھر مشین ہمیش تننگ کیرہ، ایلو نی کپسہ۔ اچھا، میلے من لگک داڑے؟ ہاں، سب گائے کا۔ ہاں۔ بسم اللہ۔ ہرا خبر اے شروع کر دسا۔ ہاں۔ داورو تن کنا تاٹی، اے خدایا اللہ ہر کنا باٹی۔ کلی تا پاو پشو خار، اے ملک ڈایا تا ڈگی تا بخار۔ دا ٹرنگڑ لاڑی او گرانے، ملک دا ٹرنگڑ پرچا تیرانے۔ جیو کلی نو کم نا پیرا سے، ملک شیخ محمود و کامل و پیرا سے۔ جاہوڑی ٹرنگڑ اس کٹانے، ملک جاہوڑی کنا فصل ان چھٹانے۔ یا اللہ تنگ کنا تاٹی، اے خدایا اللہ کنا باٹی۔ تقدیر سا خلق نے سلا، اے ملک ٹرنگڑ منے پدرے پدائے۔ یا اللہ بچنے تنکا، ای مچو تا ٹرنگڑ ہلکنے برنجاتے کٹانے۔ واہ، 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 خوش بنے۔